Begini, saudara. Katakan toh Mangkasara', dipikir, "Oh, malik Indosiar." Itu, wah. Penyanyi ya bawang mutik-mutik na nini, arah ki kamu tong apa? Itu pikiranku. Menjanjikan ini. Menjanjikan. Tinggalkan yang lama. Batena ku simpa'-simpa' injo tu panginrang de' ammakku. Karena tea' mau sare. Mace kan ada beberapa utangnya. Singgahki, iye'. Iye', maiki. Singgah-singgah meki dulu cerita, bela. Oke, baik. Tiga, dua, satu. Tutup sai itu pintu. Nah, apa kabar semua, teman-teman? Apa kabarki? Iya, baik-baik ji. Baik-baik selalu. Ai, kita apa, bagaimana kabarnya nih, Ai? Kabar baik sekali nih, kita akhirnya muncul di depan kamera. Iya, sama di Spotify dong. Betul sekali. Iya, iya. Mungkin teman-teman bertanya, "Apa ini sebenarnya dia bikin kayak ini?" Iya, atau mungkin teman-teman juga tidak peduli, jadi ndak bertanya ji. Iya, langsung bisa aja close aplikasinya. Jadi sudah mi. Iya, iya. Terima kasih sudah nonton. Mungkin teman-teman penasaran ya, ini sebenarnya. Iya, betul. Penasaran apa ini? Capila. Capilanya dulu nih. Betul. Capila itu sendiri diambil dari bahasa, bahasa Makassar kayaknya. Iya. Kayaknya, Kak. Iya. Bugis atau Makassar? Bugis Makassar mi. Bugis Makassar. Capila. Jadi itu artinya capila. Nah, itu bukan artinya, itu nada lain saja. Artinya itu cerewet. Cerewet, betul. Iya. Jadi, misalkan ada yang terlalu banyak ceritanya, misalkan toh anak-anak kecil, "Ih, capilanya ini." Iya, banyak bicaranya, banyak cerewetnya. Bicaranya. Iya. Atau itu nada-nada yang memuji. Betul, jadi tidak lebih ke negatif gitu. Iya. Kalau misalkan nadanya begini, "Ai, capilanya ini." Nah, itu biasa marah. Itu lebih negatif. Negatif, iya. Ada juga, "Telasonya ini." Nah, itu toh. Marah itu kalau begitu, bro. Lebih marah juga. Jadi ini kita, teman-teman, berencana untuk, bukan berencana sih, memang sudah dilakukan mi ini toh. Iya, betul. Podcast Capila. Jadi nanti insya Allah ke depannya ini kita bakal ngobrol-ngobrol tentang seputar apa pun itu di sini. Betul sekali. Yoi, jadi karena saya itu toh di Jakarta ini butuh ka untuk teman ngobrol yang kayak begini, logat Makassar. Betul. Biar waras ki. Biar waras ki. Betul. Karena susah sekali, Pak, kita tiap hari harus logat. Iya, iya. Ini mungkin mulutta kalau boleh mengeluh, mungkin sariawan itu bentuk mengeluhnya mi. Jadi tiap minggu itu harus ki sariawan gara-gara, "Eh, lo dari mana aja?" katanya, bedengnya. Iya, iya. Kaki gue nginjek gue nih. Tatto'ro'. Nah, iya. Itu yang bikin susah. Iya, jadi, nah, itu yang pertama kali kupikir toh kayak, "Bagaimana di'?" Sendiri ka juga. Kalau di rumah sih memang sama istri ngobrol begini ji. Betul. Kalau Sabit kan lebih ke bahasa Thailand ya. Iya, halikap, sawadikap. Sama istri bahasa Makassar ji. Iya. Sama Sabit agak susah kebetulan, jadi ya. Nah, kupikir mi, ah, kayaknya nih bikin podcast enak kayaknya nih. Nah, tercetuslah. Nah, ini yang saya penasaran ini. Kenapa bisa tiba-tiba? Kenapa Ai, kan? Iya, betul. Padahal banyak sekali orang yang lebih. Tidak ji na banyak juga. Siapa juga di Jakarta, bro? Tidak ada dikenal. Tidak ada dikenal. Iya, makanya pas itu kupikir, "Ih, Ai deh," karena kan Ai juga ini, teman-teman, dia Stand Up Indo Makassar, dia angkatan pertama di komunitas. Betul. Sering nonton dia stand up, terakhir di Kompas Kampus waktu itu nampilnya enak sekali, saya nonton. Betul. Kasih beban saja, betul. Oh, di situ di Kompas Kampus di'. Kompas Kampus kuliat. Ih, kecilnya ini orang. Iya, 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 iya. Kecilnya. Ih, cara'de'nya. Cara'de'nya, pintarnya anak-anak ber-stand up gitu. Akhirnya, wih, betul, betul, betul. Bilang, Ai. Dan setelah itu kucari tahu mi, oh, ternyata Ai penyiar radio. Iya, saat itu. Itu berarti 2015, bro. Iya, 2015. Iya. Anda penyiar radio yang suaranya itu kalau di radio enak, renyah. Lebih kata arti lainnya mungkin lebih ke cempreng ya. Cempreng, iya. Anu toh, tena panibalir. Iya, belum pi cukup umur. Jadi ya kurang lebih mungkin seperti itu. Iya, jadi aku bilang, "Sama Kak Ai deh." Nah, akhirnya bikin mi podcast. Betul. Pertama-tama kita tanyakan dulu nih, Ai, kesibukannya apa sih sekarang? Nah, ini mungkin terjawab ji kenapa kita akhirnya bikin podcast, karena tidak ada kesibukan. Lebih ke nganggur. Tidak dong, pasti ada kesibukan. Ada. Masak. Iya, nyapu-nyapu rumah, mengepel. Nah. Ya, itu kesibukan. Tapi di luar itu, kerja di Jakarta. Kerja. Kebetulan saya kan Bugis Makassar ji juga toh. Iya, iya, iya. Tapi alhamdulillah dapat pekerjaan di sini, berkeluarga juga di sini. Oh, jadi istri orang sini? Bukan orang Makassar? Bukan, orang sini. Terhindar dari uang panai dong. Betul sekali. Saya kabur ya dari situ. Atau Anda yang dikasih uang panai? Iya, karena ada yang begitu toh, memang toh. Iya, iya, iya. Tidak ji saya ya, tapi ada memang begitu. Iya. Nah, saya. Iya, nah, itu kebetulan saya berkeluarga di sini. Oke. Nah, itu tiba-tiba mi juga ada di masa sebelum di Makassar, sebelum di sini malah. Kalau kita boleh cerita juga, itu zaman, kalau kita bilang cerita stand up, nah, saya kan memang kenal kita di zaman stand up. Iya, stand up, iya, betul. Itu pertama kali kita datang di open mic di kafenya anak-anak Makassar juga, Sushi Biscuit. Sushi Biscuit, betul. Betul. Bayangkan, anak-anak Makassar, kita stand up di kafe sushi. Kafe sushi loh, orang lagi santai, makan-makan sushi, minum-minum Hammer, nda ada di situ. Dragon Roll, minum sake, Dragon Roll. Ada yang stand up. Akatsuki. Bukan, chicken katsu ya. Chicken katsu. Memang ada chicken katsu? Nda ada, nu. Ada. Chicken katsu Jepang apa itu? Chicken katsu juga, anu, Solaria. Oh, iya, tahu. Tahu. Tunggu dulu, ngapa saya salah tongi ya? Ada, ada, ada Solaria. Biasa kau ngutang. Iya. Ndak mungkin mengutang Solaria, nu. Nggak bisa ya? Iya, kalau tisuna nuambil bisa ji ya. Ya, bisa ji. Sama kalau Solaria itu, apa, dikasih memang miki kertas di awal, ndak boleh kah duduk dulu orang. Kalau makan kita duduk miki dulu lah, begitu. Nih, sini dulu berdiri, catat miki dulu toh, berdiri. Maksudnya, kalau mau sekali miki berak apa baru anu. Oh, saya berak tadi ya. Dari sudah berak tadi. Iya, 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 iya. Gara-gara syuting begini, dia kan jam terbang toh, kita tahu mi. Arif Brata di depan kamera, di mana? Saya diajak begini-begini, tak kalah berak mak dulu. Nasu tindu di tundul, nah, lari taingku. Lari taina, iya, menjadi songo, iya, menjadi songo. Kandel-kandel kah? Iya. Nah, itu mi, di Sushi Biscuit. Iya. Pertama kali saya lihat, ih, bisa dibilang dia itu orang beru pi, anak beru. Iya, anak baru. Tiba-tiba datang open mic apa, tapi langsung bawa pasukan dari Ace Hardware. Yoi. Habis, bro, karena waktu itu yang pertama memang modalnya itu bukan materi stand up, tapi modalnya itu, iya, ada tim seru sama modal percaya diri. Pede, pede. Iya, betul. Iya, iya. Tapi yang kedua langsung balas dendam, itu memang jadi MVP lah istilahnya kalau kita tahu, yang paling pecah sekali ya. Ada materinya tidak pernah mi dibawa, nda tahu mi karena gara-gara apa, yang bapak bawa langsat itu. Kenapa nda pernah dibawa lagi itu? Karena menurutku ada tuh kayak materi lama ji yang gelek-gelek maki bawa ki. Tapi bisa ditulis ulang, toh? Bisa kayaknya ditulis ulang. Mungkin bapak bawa semangka, begini jadi langsung kan, bapak bawa semangka. Jadi itu kayaknya premisnya dulu, kalau guru tidak ada, kita main-main di kelas. Betul. Kita tuh kayak senang sekali kalau guru tidak ada. Padahal kan sekolah itu kan tempatnya belajar. Tapi malah kalau lagi kosong, kita malah tunggui. Iya, kita tunggu itu jam pelajaran kosong. Betul. Wah, akhirnya itu pas kita, "Saya keluar dulu, anak-anak." Wah, main kita di dalam. Wuh, ribut-ribut, ribut-ribut. Dia lama-lama datang guru, tiba-tiba buka pintu. Pum, "Apa semua ini nu bawa?" "Bapak bawa langsat." Jadi itu pecah sekali karena mesti guru bawa langsat ke sekolah. Masalahnya juga, ya, orang lagi main-main apa ditegur guru dah. Tiba-tiba senangi anak-anak karena bapak bawa langsat. Iya, iya, iya. Itu sih. Jadi makanya kayak, "Ih, apa sih materina ini?" Tenang, tetap rek kalau itu sih. Iya. Nah, tapi kan di situ akhirnya, mungkin di situ kita bilang, "Ai, seru ini." Karena saya dengar-dengar kan biasa juga memang tuh di tempat kantor tuh sulap. Iya, iya. Badut. Tidak, tidak, tidak sulap anu. Stand up, stand up, tapi waktu itu sama Adi, cerita-cerita lucu ji mungkin ya. Cerita-cerita lucu, akhirnya, "Oh, seru ini. Coba tidak, ayo kita coba untuk panggung lain," begitu. Iya, iya, iya. Karena kan kulihat di Twitter, ada ternyata komunitasnya. Iya, iya, betul, betul. Waktu itu masih rame di Twitter. Iya, betul. Makanya pas itu kubawa orang biar kubilang, "Ais, lucu ini dong." Ternyata materiku tidak selucu yang di kepalaku, teman-teman. Jadi buat teman-teman yang mau stand up, jangan coba-coba tidak gabung komunitas dulu. Karena kau tidak tahu pi itu bilang, "Oh, ini lucu, oh, ini tidak." Toh? Iya, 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 iya. Kubawa mi temanku. Berharap dia ada bantuan, tawa dan lain-lain. Bantuan ketawa. Pas itu dia baru set up, dia sudah ketawa. Jadi kalau mungkin teman-teman bingung, apa itu set up? Ya, itu bagian tidak lucunya sebenarnya dari stand up apa, bitnya. Nah, tapi tim horenya sudah, makanya kenapa di 10 menit? Ya kan 30 menit sama. Iya. Oh, 10 menit mami. Oke, siap. Nah, waktu itu tuh, tadi tim kreatif itu. Tim kreatif. Tim kreatif. Ngeri ini, bro, ini TV ini, bro. Iya, betul. Ngeri. Wih, ini di belakang backstage. Iyo, ini studio 6 di belakang. Yang itu ada floor directornya. Aman? Aman? Aman. Yes. Lighting aman. Iya. Nah, itu sampai mana tadi itu? Sampai di temanku, anu, Kak. Dia yang tim horenya. Oh, iya, iya. Nah, masih setup itu, ketawa mi. Iya, ketawa mi tuh. Bilang, "Apa ini?" Yang ku dulu baru kan agak-agak sedikit anu gitu, tulang lunak tawwa. Iya. Jadi kayak, "Wah, wah, wah." Wus, injo sambala langsung mentong nabusi MC-a. Nah, karena mentong, "Ih, tawwa, bawa orang." Deh. Habis sama MC. Mau dibilang lucu. Halo. Karena memang lebih ke, bukan dia mau tunjukkan bakatnya, tapi dia mau lebih tunjukkan komunitasnya. Iya, bilang, "Weh, banyak temanku e." Banyak temanku. Jadi, ya, kurang lebih itu mi lah. Nah, iya, iya, iya. Cerita-cerita, cerita panjang apa, ikut mi di SUCA. SUCA, waktu itu SUCA. Belum. Ada dulu audisi SUCI 5. Oh, pernah ikut? Ikut ka itu. Oh, tapi belum pigi masuk komunitas. Ih, di-cut ka, saudara, di situ. Sama David atau Bang David? Bang David, ya? Materi saya, teman-teman, begini persis sama orang-orang yang di-cut waktu audisi. Bagaimana tuh? "Nama saya Arif Brata, tapi saya lebih suka dipanggil makan." Deh, langsung Bang David, "Oke, thank you, Rif." Dalam hatiku, "Ih, lelucon loh tadi itu." Itu tadi sebuah lawakan loh, lawakan loh. Sebuah joke. Ternyata itu tidak boleh, teman-teman. Karena? Karena itu namanya lawakan-lawakan sudah orang yang dulu-dulu mi toh. Kalau di sini mungkin dibilangnya kodian. Kodian. Kalau di sana tapi mungkin cerita-cerita rakyat. Iyo. Cerita-cerita kodi. Ih, ternyata bahasa Makassar jadi. Iya, kodi. Kodi ko, agang, kodi. Oh, iya, itu jadi. Jadi bagaimana, Bos? Ih, dari kodian itu jadi gitu, tolong cerita. Dari situ jadi kodi gitu. Oh. Tuh, ternyata dari situ. Di-cut ka di situ, deh, sakit hatiku. Kubilang, "Masa tidak lucu itu? Ndak nudengar pi materiku selanjutnya, ya?" Iya, iya, iya. Tapi kalau materi keduanya apa? Materi keduaku itu, men, nggak tahu apa. Pokoknya rantasa' juga. Karena memang belum pi bisa menulis, di? Iya. Saya juga ikut SUCI 5, bro. Ikut SUCI 5. Ikut, cuma Adi juga ikut sama. Ikut juga kah? Tadi dia begini di kamera. Iya. Itu menandakan sangat percaya diri. Yoi. Nah, saya SUCI 5 juga gagal, saudara-saudara. Ngapai? Ada materi yang tidak cocok di TV. Oh, berarti aman dong. Maksudnya, secara setup punchline jelas. Tidak aman memang. Oh, sudah tidak cocok di TV, tidak aman di telinga juga. Iya. Terima kasih loh. Saya dari dulu cuma positive thinking. Mungkin memang tidak, anu, kurang cocok sama Kompas lah. Tapi tadi lebih cocok sih jawabannya. Lebih cocok ya. Tidak cocok di telinga. Ndak cocok di telinga, ndak cocok di TV ya. Yoi, jadi kotak ketawa tidak bergetar. Diam ji. Betul. Nah, itu panjang cerita, akhirnya kita merantau. Kalau saya pribadi kan merantau karena memang menikah. Oke, iya, iya. Kalau kita waktu itu SUCA akhirnya toh? Merantau, lebih tepatnya merantau karena untuk menikah. Oh, bukan gara-gara saya mau jadi pejuang ibu kota, bukan? Itu salah satunya karena, tapi niat awalnya itu payungnya ini, mau, Premisnya itu adalah mau menikah. Kumpul uang. Kumpul uang panai. Betul. Dan itu alhamdulillah, itu saya respect sekali sama pacarku yang istriku sekarang. Oh, bukan ganti ya? Hei, bro. Iya, iya, nggak ada. Ndak, sama, saat itu pacar. Iya, saat itu pacar. Bukan bilang, "Kapan mi nu lamarka, kapan uang panainya?" Ndak menuntut ji. Tidak ji, tapi ayo sama-sama, bagaimana caranya nih kita dapat ini uang panai. Oh, iya, iya. Jadi ada sebagian uang dari dia. Tapi itu bagus sekali. Oh, gabung uang istilahnya, di? Iya, sama kayak ndak bisa ki ini kalau di Makassar ji saya kerja. Betul. Kalau saya lihat, dia lihat semangatta mungkin. Makanya kita mau ke Jakarta untuk cari uang, toh. Iya, iya. Kalau kita kan begitu, toh. Ndak apa-apa ji, kita ndak usah mi anu. Iya. Kalau saya dulu beda. Ada memang di sini kami pisah, toh. Ndak apa-apa ji kalau kita ndak mau. Ndak apa-apa ji, cuma agak menempel sih di ujungnya sedikit. Makanya itu saya, na bilang itu, harus ki ini keluar untuk cari uang. Betul. Tidak ditahu pi bilang apa didapat di luar, cuman ayo sama-sama ki. Maksudnya, saya support ki dari Makassar. Ya. Buang kalian, kamu aja tahu. Buang mi dirita di sana. Apakah sembarang kita mau bikin. Karena kalau dipikir toh kan, dulu kan S2K, sementara keluar ma waktu SUCA, masa mau ka masuk lagi, memulai lagi dari awal toh, dan saya tahu mungkin gajinya kurang toh. Maksudnya kalau awal-awal, tapi pas posisiku itu lumayan mi, tapi ndak mungkin kudapat posisiku itu lagi. Tapi yang lucu, kita dari Ace Hardware, iya, posisita sudah bagus, lingkungan kerja bagus, kita korbankan untuk ke SUCA, dan di SUCA kan berhasil. Berhasil apanya? 28 besar. Besar sekali. Jadi itu di, iya. Ai, bisa ini dikorbankan. Karena pikirannya begini, saudara. Begini, saudara. Katte kan itu Mangkasara, dipikir. Betul. Oh, mali Indosiar. Itu, wah. Penyanyi ya bawang mutik-mutik na ini arah ki kamu tuh ngapa? Itu pikiranku. Menjanjikan ini. Menjanjikan. Tinggalkan yang lama. Batena kusempa-sempa injo toh panginrang nyo dek emakku. Karena tek mau sare. Mace kan ada beberapa utangnya. Batena kusempa-sempa, tunggu Mak, tunggu, Mak. Tunggu saya, Mak. 2-3 bulan mi. Iya deh, akhirnya keluar. 2-3 minggu. Saya yang disempa, weh, bayar utang macemu. Itu ji sih. Karena 28 besar itu tidak ada pi betul-betul ditahu bilang, tattempel di kepala orang bilang, oh, ini stand up toh. Iya, tidak ada ji. 10 besar lagi tuh, syukur-syukur diingat orang, di. Diingat, iya. Tapi ini tidak, 28 cuma nampil tiga kali, keluar. Setelah itu? Setelah itu mi diputuskan mi, kubilang. Diputuskan mi maksudnya ada sikap, saya kira diputuskan sama pacar. Saya yang salah kalimat. Karena memang tau Mangkasara. Iya, iya, betul. Agak susah memang logat bedengnya. Itulah kan. Iya. Kubilang, kuputuskan mi, bilang, oke, kita berangkat. Walaupun sebenarnya yang putuskan itu dia. Lebih ke mengusir mungkin ya. Kayaknya mau, ih, awalnya kupikir mengusir nah, kayak, ih, buang mi dirita, ke Jakarta maki, ada tuh rezeki. Kubilang, sama lah. Na kasih begini ku. Iya, iya, iya. Aku bilang, deh, tapi alhamdulillah tawwa. Iya. Begitu ku di. Ada memang momen toh di mana tidak ada sekali uangku, dia yang kirimkanga, istriku toh. Padahal kalau dipikir ini di, laki-laki dan perempuan, tapi kita dikirimkan uang. Makanya itu kubilang, kasihan itu yang video-video yang di Instagram ka, kayak pacaran 9 tahun. Betul. Ditikung karena uang panai, pasti uang panai injo. Iya di. Maksudku, sama-sama sai ko dulu. Cari ki anunya. Sudah mako bangun hubungan 9 tahun. Iya. Kalah di uang panai laki-lakimu toh, padahal itu di tahun 9 itu, nah, pasti belum tentu juga. Tapi kalau ada niat untuk menikah, pasti ada jalan, saudara. Betul. Karena sebenarnya bisa ji, banyak ji, kayak kita contoh toh, maksudnya jalan keluarnya banyak ji. Kalau kita kan akhirnya diobrolkan baik-baik toh. Iya, betul. Maksudnya digabung kah, atau mungkin acaranya seperti ini biar kita bisa dapat, betul, segala macam. Apalagi kan sebenarnya acara waktu di Makassar itu kan dua, saya sama istri toh, keluarga istri, keluargaku. Terserah mi kalau keluargaku, saya itu low budget ji. Di rumah ada elekton, ada anak-anak gendong anak, sudah, yang nonton begitu. Slow. Tapi dia maunya dia JBT, oke, diikuti. Jadi ada ji masing-masing toh, bilang kayak, oh, keluarga acara masing-masing ini dilihat gitu. Ditembak ya di situ. Tidak ji, kan maksudnya masing-masing dari keluarga gitu. Saya kubilang jangan mi terlalu, kan ndak ada uangku. Ya, betul. Kalau dia kan mungkin dia, iya, dari keluarganya juga ada juga uang. Kesanggupannya ada. Iya, jadi masing-masing lah, jangan mi kasih sisa diri ta. Betul. Dan buktinya lihat sekarang. Bisa bahagia, bisa hidup tentram. Weh, bro, ini masih perjalanan, bro. Jangan tiba-tiba bisa hidup tentram Anda. Oh, bukan akhir ini ya? Bukan lah, kecuali kayak Thanos duduk mami di sawah, kayak, jadi sudah selesai sekali mi impian hidup, dia selesai. Hangus semua, setengah. Begitulah. Jadi Ai iya bagaimana? Ini masih bisa itu. Ai bagaimana pada saat menikah langsung memutuskan untuk ke Jakarta ka deh? Kenapa ndak memutuskan ke Gorontalo ka deh? Kenapa tidak ke Brunei Darussalam ka? Iya, kebetulan itu kalau saya sebenarnya memang ada apa, jiwa-jiwa perantauku. Karena saya itu SMP merantau memang ma. Di mana? Pesantren saya di Jawa Timur. Oh, memang. Kebetulan itu memang mace-pace kan agak malas lihat mukaku mungkin toh. Jadi kasih sekolah jauh. Di anu mako, Nak, nah, di sana bagus. Iya, bagus jadi Jawa Timur. Di pesantren mako. Pesantren Makassar? Bukan, yang agak di Jawa. Iya, iya, iya. Padahal banyak pesantren di Makassar, ada IMMIM, ada apa segala macam. Kenapa harus di Jawa? Tapi ya memang ada jiwa perantau, jadi itu mi tantangan kalau saya. Oke, iya, betul, betul. Nah, pada saat merantau, oh, kutahu mi kenapa ini logat kita masih oke didengar, kalau misalkan logat ki ndak kelihatan ki Makassar. Oh, karena memang dari situ. Ya, bisa jadi. Memang agak-agak lama ka di Di Brunei. Ada apa gitu? Ada apa gitu? Karena ada koma di situ, nggak mungkin diisi yang lain-lain, iya toh? Iya. Iya sih, betul, bisa jadi. Iya, karena Tapi tetap ada sedikit tassambang, tassambing. Ya, nggak apa-apa ya. Jadi kalau saya kan, di, suntili, saya pernah mentong bicara yang kayak, tapi kan di sana, di, masih ada itu, di, nah. Jadi di, nah. Apa ya? Di apa ya, Mas, maksudnya, Mas? Tapi kan di sana, di, iya. Iya, iya. Pernah juga naajak Bang Awwe, lu mau makan nggak, Rif? Sebentar, Bang. Jadi natunggu a. Maksudnya kan itu, iya. Ndak ada apa-apa, lanjut makan aja, Bang. Sebentar pi saya. Iya, aman, lanjut aja. Jadi sebentar di sini tuh nanti, Bang. Ditungguin. Natunggu a sebentar. Kapan? Ayo, ayo. Sebentar, Bang. Iya, gue tungguin. Bukan, maksudnya, oh, nanti. Ya Allah. Iya, ya, itu perbedaan sih. Mungkin, iya, saya baru ngeh itu, nah. Iya, alle mi pikir-pikir. Itu Bang Awwe menunggu mi, 2 hours later. Deh. Masih menunggu. Mana nih Arif? Sebentar mana nih, Rif? Apalagi kalau misalkan di lampu merah toh. Kan saya agak pa'emosian toh kalau di motor. Ya. Kalau ada yang lambat begitu. Biasa mau marah tapi tetap logat di sini. Oh, kadang. Bang, lu gimana sih? Maksudku saya kabegini mau. Wah, sudah. Jadi kalau kukasih keluar Makassarku, weh, suntili keluar semua. Tapi kalau ditahu ki orang Sulawesi di sini, iya, ada dua ji pilihannya. Antara segan ki. Segan orang, iya, atau baku hantam ko di situ. Itu dia, iya. Iya. Maksudnya dia bilang, "Ih, mau ka baku bawa ini," atau Makanya itu, kita lanjut lagi nih yang ceritanya Ai. Nah, pada saat itu setelah menikah mi di, kita mau memutuskan mi ke Jakarta. Sebelum bahkan. Oh, sebelum. Setelah kuliah itu saya ke Jakarta langsung, karena anak stand up toh. Iya. Kebetulan langsung dibantu sama Ko Ernest. Saya bilang, Ko Ernest lagi ini ndak, open recruitment ndak, misalkan buat di Haha Management. Waktu itu masih Merem Melek kah itu atau masih, sudah Haha mi? Sudah, iya. Saya bilang, "Ko Ernest, ada kah?" Iya, iya, sama, saya juga begitu dulu, Bang. Jadi akhirnya di apa, dikaryakan sama Ko Ernest jadi road manager waktu itu. Road manager. Wih, jadi anak Makassar jadi road manager. Yoi. Coba kita cari tahu ceritanya. Kenapa tuh? Jadi saya itu road manager sebentar sekali ji. Mungkin ada ji 3 bulan. Oh. Lebih ke magang sebenarnya. Iya, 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 magang, magang, magang. Karena kalau kriteria road manager yang baik adalah satu itu harus jadi, kan kita punya talent, kita temani talent toh. Iya, betul. Wih, kita yang road manager ini toh. Kita yang harus bimbing ini semua ini toh. Betul. Ketemu sama klien. Iya. Cek venue. Kalau saya terbaliknya, Kenapa? Talent duluan sampai, baru saya sampai. Ai, bagus tong ya, saudara, iya, iya. Toh. Tapi itu semua gara-gara susah sekali di Jakarta memang, Pak. Bikin lingu ki kalau jalan. Anunya, aksesnya atau misalkan kalau tidak ada kendaraan susah memang. Betul. Saya pernah, jadi itu selama kerja di Jakarta, kalau boleh mungkin teman-teman penasaran, kita itu harus naik kereta dulu, tambah Gojek, tambah jalan kaki lagi. Oh, Depok ini, Depok. Depok saya. Ai, bella ko memang. Ada pernah saya kejadian itu pulang dari show-nya Bang Pandji sama tim Haha mi. Iya, iya, iya. Sudahnya show, saya langsung pamit cepat-cepat. Padahal itu kita mau foto-foto dulu atau apa. Saya langsung kabur karena saya kejar ini kereta api, Pak. Oh, iya. Kan maksimal 10 atau jam 10.30 gitu. Iya. Ndada pi itu event stand up selesai jam 9, ndada pi itu. Dulu ndak ada memang. Jam 10, jam setengah 11 saya kabur, tidak dapat ka kereta api. Jadi saya pulang itu, saya mau pesan Gojek dari tempatku waktu itu di gedungnya Bang Pandji sampai ke Depok, tidak bisa, Gojek menyerah i karena lebih dari 30 kilo. Deh, nabilang, "Sambala, mending pulang kampung ka ini, sambala." Susah ya. Kayak ke, baru rumah ini kalau dari Makassar, kayak tidak mau ambil, jadi apa, ada batasan, dibilang Gojek tuh terlalu jauh, tidak bisa. Iya, iya, iya. Jadi di situ ku ambil dulu jalur ke Pasar Minggu alias setengah jaraknya. Deh. Naik mak Gojek dulu, saya sampai di Pasar Minggu, turun, "Makasih, Bang." Langsung mak pesan lagi ke Depok lagi. Jadi tuh ada tuh abang-abang sudah pesan Gojek yang diam-diam ji dulu tuh. Jadi saya juga turun mak, "Makasih, Bang." Datang mak pesan lagi, pesan lagi Gojek, datang lagi Gojek baru. Saya naik. Itu abang bilang, "Ih, kenapa ko sambung?" Oh. Jadi saking jauhku. Kayak pete-pete Sentral kita sambung begitu. Tapi Gojek ku sambung. Oh, saking jauh sekali ya. Karena ndak bisa langsung. Iya, untungnya itu pas sampai kata, "Makasih, Bang," order ko. Itu yang datang lagi. Kenapa ya? Ih, bukan kita. Orang Gojek lain memang. Oh. Jadi ku sambung mi. Itu yang ku bilang, siapa tahu. Iya. Itu misalnya masuk, nu sessa ya. "Bang, jangan maki deh, nu sessa. Sini mak, mending ku belikan ki skateboard." Kau tonda mak, besok nampa ku pasang bilang. Ku tonda bisa aja. Nah, itu tapi ternyata memang belakangan saya pelajari, iya, ternyata bisa ji. Gojeknya jauh. Memang lebih dari 30 kilo, tapi pesan ki GoSend. Oh, tantu mi iya ni sikko ko ri boko. Ni sare ko lakban. Tempel ko stiker fragile, ngapa ko? Erokannu iya. Nu sessa motor kan. Tapi memang bisa ya, bisa ya. GoSend, tapi pas begitu sampai abangnya, "Bang, maaf, saya bukan mau antar barang, tapi sayanya ikut karena jaraknya kejauhan." Paling belakangan saya belajar baru bisa. Bisa begitu? Bisa. Iya, bisa, tapi dia bilang, "Abang paket apa?" Paling bertanya begitu ji anu. Atau misalkan nu bungkus memang dirinya toh, "Bang, bisa diantar ka langsung?" Iya, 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 iya. Deh, susah sekali di Jakarta. Kau ya ada? Weh, kalau saya lebih ke naik motor, pakai, kan kita di Jakarta ini tena cuma ini singoloang, toh? Jadi kita sangat menghamba dengan yang namanya Waze. Itu. Itu Waze aplikasi. Waze aplikasi. Supaya kita bisa tahu jalan. Ya. Nah, waktu itu karena itu sarankan kan awal-awal kan Google Map. Cuman ada orang di sini na bilang, "Pakai Waze aja, Rip. Waze itu tahu jalan tikus." Oh, oke. Oke, saya pakai kan. Ini mau ke rumahnya Mickey Mouse atau gimana? Kenapa harus jalan tikus? Artinya jalan tikus yang sempit-sempit, yang tidak ada orang tahu. Oh, iya, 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 iya. Saya kira mau ke rumah Mickey Mouse. Nah, tapi memang pernah singgah. Waktu itu lagi sama Minnie. Iya. Nah, ku pakai mi itu pulang dari kantor, waktu itu di Cilandak, pulang Bekasi. Betul. Pakai mi Waze. "Semua sudah siap, mari kita berangkat." Na bilang begitu, iya, Waze, toh. Pakaramulanya. Iya, pakaramulanya. Iya. Berangkat, tas. Ku sikat. Jalan. Oh, agak masuk kanan ki. Ku bilang, "Oh, gang-gang, di." Na tahu mantong jalan tikus ka. Sempit. Sampai teman-teman itu di tengah, kayak ndak bisa mantong minta begini setir ka. Tembok-tembok, pas satu motor. Satu motor. Masuk-masuk di ujung, langsung paling ujung di depan, ku bilang, "Apa itu?" Ku bilang, "Fatamorgana ji anassambala," ku bilang, "Fata, ku lusur minne atau apa toh, halusinasi ji atau apa na toh." Iyo, iyo. Apa ini gitu ceritanya? WC, WC. WC? WC, pintu WC ada ember. Nah, pokoknya WC langsung ada teriak, "Putar balik, Bang." Oh, anassambala. Sering mi orang di situ, di. Iyo, sering mantong mi karena kulihat memang ada jalan di situ, cuman na pagar mi. Jadi mungkin dulu jalan, tapi pada saat ini orang di sini na pagar mi, "Eh, mending ku bangun WC deh," na bilang orang di sini ya toh, na bangun WC. Bilang, "Nasam na tena mau ku pakai Waze, tena mau." Iya, menyokap mana WC, kayak WC, WC. Sampai di WC. Yo, Waze, sampai di WC. Jadi, singgah ko? Ih, takkala berak mak dulu, ku bilang, "Deh, jauh perjalanan ini." Gopas mak lagi sedih. Iya. Dia stabil, na bilang, "Bang, ada anuta, emberta?" Masih jauh Bekasi, jambang dulu deh. Takkala mi. Mau ke Bekasi, di. Iyo, akhirnya sudah berak, ku pasang celanaku. Berangkat mak pulang, ku bilang, "Ndak ku pakai mi dulu Waze." Karena di Google Map itu memang lebih cepat ki responnya. Kalau saya, nah. Tapi kadang kalau hujan berbahaya juga. Misalkan pengalamanku pernah toh. Karena kalau di sini tuh, kalau misalkan ada flyover, ada mi kiri itu, bahaya mi itu, harus nentuin dilihat. Kiri gini kah, kiri atau kanan ini, karena sama betul. Anjing, pi kanan ini, ka pada kammanjo toh? Begitu, ya. Pas sampai salah, disuruh ki putar. Salah memang, salah memang. Waktu itu hujan, tidak mungkin ku pegang-pegang. Yang ku andalkan adalah headset. Pasang headset, taruh di kantong, jalan pakai mantel. Belok kanan, toh, belok kiri. Oh, aman nih. Tapi kan kita tidak tahu itu hujan jaringanga kurang ajar ki. Oh, dah lepas mi ini. Mau flyover, flyover atau kiri. Iya. Ku kana-kana, "Waze, bicara ko, kodong. Weh, Map, Map, bicara ko. Bicara ko." Diam-diam. Sampai langsung takkala naik flyover, kana-kana, "Loh, kok malah naik flyover?" Ku bilang, "Kau dari tadi lah bicara, no." Itu sih bahaya, teman-teman. Harus mantong ki menghamba sama Google Map, karena ditahu jalan di sini. Susah sekali memang di Jakarta, Pak. Susah sekali. Itu mi mungkin beberapa keresahan yang mungkin ta mau suarakan di sini, toh. Iya, betul, betul. Jadi mungkin teman-teman kalau saran ini nah juga. Bukan buat teman-teman, tapi buat pembuat Waze atau Google Map. Kalau bisa, kalau kita download aplikasinya, kasih keluar juga orang. Jadi itu orang yang temani ki bilang, "Eh, di sini." Duduk ko di belakang. Iya, duduk ko di belakang. Itu lebih nassa. Itu lebih nassa, bisa bicara, bilang, "Bagaimana kabar, toh?" Na jawab, "Baik-baik saja." "Kuliah di mana?" "UPH." Na jawab toh. Na jawab toh. Ya, gimana nih, kita lanjut lagi kah atau sudah 30 menit kayaknya? Ya, kayaknya sih ini yang kita mau sampaikan gitu di Capila. Kalau kita mau suarakan ini, kita salah satunya ya, kita orang Bugis Makassar di Jakarta, mau ki tong ini cerita-cerita begini. Iya, betul. Jadi begitu, teman-teman, ya. Kita masih lanjut di episode 2 ini. Lanjut dong. Jadi mungkin teman-teman kalau mau sampaikan sesuatu, mungkin kritik dan saran, atau mungkin saran tema berikutnya, sampaikan di kolom komentar. Ger. Atau DM langsung @aikecil atau @arifbrata. Betul sekali. Yoi. Jadi sampai jumpa lagi di podcast Capila. Tiga, dua, satu. Tutup sai itu pintu.